ঠের দেও না কিতা তুমি? ইটা কি জাত মাত মাতো? আর ওটা কি জাত কথা কইলা? হে, দিতাম কিতা বা? তালতলার যাইতা নানি? তালতলা অইলে একদিনই রাস্তা, সরকারি রাস্তা। আমরা যাইবা অকল রাস্তা। আমরা সরকারে ট্যাক্স দিলাম, বেশ দিলাম। আর আমার পাইপ তো আমার হক আমারে দিতে হবে। এটা ওটা কি জাত মাত মাতো তুমি? আমার ন্যায্য মূল্য টেকা আছে, গাড়ি ভাড়া। তুমি আমার গাড়ি ভাড়া যথাযথ দিতে নাই। তুমি ইতা জবরদস্তি মাত মাতলে অইব নি, ও চাচা? এই, এই, এই। দেখরায় নি আমরার অবস্থা, দেখরায় নি বা? ও, এটা কি হবে? তোমার লাখান তো আমারও আল্লাহ সরজন দিছইন বেটা। তুমি তো ওই যে আমার এর লাগি তো বালা বালা যাইতা গি বা। এর লাগি তো বালা বালা যাইতা গি। ইটা কি জাত ন্যায় আর বিচার কররায় তুমি? আমার গাড়ি, বুড়া বেটা বা আমি বা কথা। ও বেটা, আমার গাড়ি ভাড়া দিয়া দাও। দেও, দেও। এই, এই, ও সুধার ভাই, ও বাবা, বাবা, ও সুধার ভাই গো, কেউ আছো নি রে? ও সুধার ভাই। অইছে, অইছে, অইছে। ও সুধার ভাই, ও সবাই আমার যা, মাই গো, মাই গো, সুধার ভাই গো, ভাই, ও সুধার ভাই গো, ও সুধার ভাই গো, মাই আমার তা ও বুঝলায়। কিতা বুঝলা, ভাড়া লাগবো নি? ও সুধার ভাই গো ভাই, ও সুধার ভাই গো ভাই, ও বেটা, আমারে এমনে দিতায় নি, কোথায় দেখা গো? আমি এমনে চাইছি নি, কোথায়? আমি গাড়ি ভাড়া চাইছি বেটা। ইগুন আমার হক টেকা, আমার পাওনা টেকা। আমি গাড়ি দি লইয়া আইছি তোমার সাথে বইয়া। আমি বুড়া বেটা, তুমি যদি আমার টেকাগুন্তা দিতে, আমি যাইতাম গি। বলছে আমার তুমি চাও কিলা? তুমি চাও কিলা? তুমি চিনো না? এই, ভাড়া বলতে কিচ্ছু নাই মইনুদ্দিনর কাছে। মুখ বন্ধ করো, নাইলে সারাটা নু হারাই দিমু। ওবা চাচা, মুরব্বি মানুষ, যাওগি রে বা, বালায় বালায় কইরাম। আর ইখান আমরার গাঁও নায়, দেশ নায়, কিন্তু অনো কিমান থামাইয়া রাখতে পারি। চিনো নি আমরারে? মুরব্বি দেইখা অখনো সম্মান কররাম। যাওগি, ভাড়া-উড়া খুঁজিও না, বালায় বালায় যাওগি। ও বেটাইন, ই গাঁও দেশ কুনু চিন্তায় নাই, ই গাঁও দেশ তোমার থানো নাই, ই গাঁও দেশ আমার, আমিও গাঁও দেশর মানুষ, ই এলাকার মানুষ। আমি তুমরার লগে মাইর করতাম নায়, আমি তুমরার লগে মাইর করিয়া পারতাম নায়, কারণ আমার অলা জোয়ানকির সময় আছিল, আমার অলা জোয়ানকি আছিল, কিন্তু জোয়ানকির আমি অপব্যবহার করছি না। আমার টেকা দিছো না, দিও না। ও জনমো দিবা আমার টেকা, টেকা সত্য দিবা, টেকা রাখো, কই যাবো? আরো ডোজ লাগবো, না লইতাম গিয়া? কিতা করতায়? মারিলাও গি, মারিলাও আমারে, পয়সা লাও দি। এই, তুমি আরো ডোজ দাও দিয়া। দে, দে। ও সুধার ভাই, ও সুধার ভাই গো, সুধার ভাই, ও ভাই গো, কেউ আছো নি রে, কেউ আছো নি রে, কেউ আছো নি রে? ও সুধার ভাই গো, ভাই গো, আর ভাই গো না রে। ও ভাই, ও ভাই গো, আর ভাই গো না রে। ও সুধার ভাই গো, ভাই গো, ও ভাই গো, ও কামাল কই রে, আমার কামাল কই রে? ও সুধার ভাই গো, ভাই। আল্লাহ, তুমি বিচারখান কইরো রে বা। আমি বুড়া বেটা। আল্লাহ, আমারে ও যে ফুয়াইন্তে আতে পাওয়ে মারছে রে বা, তারারও আত ফাও গেছি তুমি তুমি কান্দা লাগাইও। আমারে অত মাইর মারছে, আমার গাড়ি ভাড়ার বদলা। আমার ভাড়া দিছে না। আমার ভাড়া দিল না। আমারে ভাড়া দিল না। আমি বুড়া বেটা। কত কষ্ট করি লইয়া আইছি। আমারে ভাড়া দিল না রে। ও কামাল রে। ও জানি আইজকে কিতা অইব নি? না আব্বা আছে বাড়িত, না কামাল আছে বাড়িত। কিতা করতাম? আমার তো কিচ্ছু ভালো লাগে না। উফ রে আল্লাহ। বাহ, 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 বাহ। আমার শালিকার দেখি অপেক্ষাও সইয্য অর না, ব্যাপার কিতা? বাহ, বাহ, বাহ। দুইওজনে কি সুন্দর আমারে লইয়া মজা লইরায়। আব্বা নাই বাড়িত, এরপরে বাইরে যে হেও, কামালও নাই বাড়িত। তারা আইলে হে কিতা মাততো? আব্বারে ছাড়া কিচ্ছু অইব নি? এই দুলাভাইরে চকুত লাগে না নি? তোমার বইনরে চকুত লাগে না নি? হুনো, তোমার দুলাভাইয়ে ইতা বিয়া 8-10টা কাটাই আইছে, বুঝছো নি? তুমি ইতা কুনু চিন্তা করিও না। যদি আব্বা আওয়ার আগে আইওয়, তে দুলাভাইয়ে বুঝবা নে। এ সীমা, তুই ইতা চিন্তা করস কেনে? তোর দুলাভাইয়ে কয়েকদিন আগে তাইনর বইনর গুইচ্ছন বিয়া, তুই ইতা লইয়া কুনু চিন্তা করিস না, তাইন ইতা দিতা পারবা। আমি বুঝলাম না আফা, তুই কিতা হি? আর কুনতা বুঝস না নি? দুলাভাইয়ে তানর বইনরে যে বিয়া দিছইন, ই বিয়া আর আমার বিয়ার বউত তফাত আছে। দুলাভাইর মা বাপ নাই, তাইন দায়িত্ব নিছইন। আমার আব্বা আছইন, আমার গার্জিয়ান আছে। তুই কুনতা মাতিস না দেখো। দেখরায় নি, তোমার বইনে কি জাত মাত মাতের, হ্যাঁ? সীমা, ইতা কুন ধরনর মাত মাতছ? এই, জামাই বউয়ে মুখখান বন্ধ করবায় নি? আমারে তুমরা ভুল বুঝিও না। তারা কইছইন আব্বার লগে তারার বউত মাত আছে। এরলাগি তো আব্বারে কইলাম বাড়ি থাকি বারাইয়া যাইতা না। তারপরও তাইন বাড়ি থাকি বারাইয়া গেছইন। তান 10 টেকা, 50 টেকাত কিতা এমন গেছইন তুমি একটা দরকারে, আইতা তো। মা তো আর আচ্ছা, সহ্য না। আচ্ছা, হুনো। এ আব্বা। আফা, তুই দুলাভাইরে লইয়া ঘরো যা। আর নাইলে আমি বারাই যাইরাম। আমার মাথা এখন ঠিক নাই। উল্টা পাল্টা যেতা তা কইলিমু এখন। মাথা মুথা আমার ঠিক নাই এখন। দেখছো নি? দেখছো নি তোমার বইনর কথা? কথা আর মাততা না, রাগ কইরা না, ওগুলো। আমি রাগ করতাম না মানে? আমি দুলাভাই, আমি বড় দুলাভাই, আমার একটা দায়িত্ব কর্তব্য আছে না? অইছে, তুমিও তাইলে এখন পাগল অই গেছো। তালই সাব আর ছোট ভাই একজনর নাম আছে। ওই তারা যে দেখি না, আইরা নাই। জি, ও দুলাভাই, শুনলাম তো, তারার লাগি তো অপেক্ষা করলাম। ওই, তারা যদি আইন না। তারার লাগি তো অপেক্ষা করছইন। আচ্ছা, সীমারে ডাকো। ওই সীমা। জি, দুলাভাই। তোমার বইটা লই আও, ও ভাই আও। ইয়া, আব্বার লগে কুনু যোগাযোগ অইছে নি তোমার? না, আব্বা এখনও তো আইলা না, ফোনও ধররা না। ফোন ধরইন না? সীমা, তে আর কত সময় এখানো বইতাম? সমস্যা নাই। আরেকদিন আইমু নে। আরেকদিন আইতাম না। আমরা যেহেতু আছি আর দুলাভাই ওইখানে আছে, তে একটা দিন তারিখ ফিক্সড করিলাই। আর ওই না থাকলে দুলাভাই আছে। ওই ফিট করি যায়। কার পুড়িরে ফিট করিয়া নিতায় গিয়া? বেটার পুড়িরে তুমি লইয়া যাইতায় গিয়া? দুলাভাই লইয়া, দুলাভাই যদি কইতো আর সীমায় যদি কইতো, তে অই গেল না। সমস্যা না দুলাভাই, কুনু কাজ। যাতে আব্বা আছে। আমরা আইমু আরেকদিন, সমস্যা নাই। আওয়া যাওয়ার মাঝে সমস্যা কিতা? আমার কুনু সমস্যা অইতো না, আমরা আরেকদিন আইমু। না, না, ঠিকউ, আপনারা যেটা কইছইন, ইখানও ঠিক আছে। আর আরেকদিন কষ্ট করি আইতা। আচ্ছা, অত তাড়াহুড়ার কিতা আছে দুলাভাই, কইন না? এখন যাইতা গিয়া কেনে? আইলা তো কত সময় অইলো, আরেকটু সময় বও না। এরে, আফার আতর চা যে মজা অয়, আরেক কাপ বানাই দেউকা। ওই, চা খাইয়া যাও আরবার। অয়, অয় ভাই, আর একবার চা খাইয়া যাও। আব্বা আর হে ফোন ধরইন না, আমি কিচ্ছু বুঝলাম না। সমস্যা অইছে কিবা? কিতা সমস্যা আফা? ফোন দিরাম, ফোনটা তো রিসিভ কররা। আরো একটু সময় অপেক্ষা করো, বাদে আইতাম নে। আরে, আমিও তো ফোন দিছি, আব্বায় তো আমার ফোনটা ধরতা আছলা। না, আমার মনর কিতা জানি না। তারা মনে হয় কোনো সমস্যার মাঝে আছে। আর নাইলে অত সময় তো বাইরে থাকার কথা নাই। ফোনও তারা ধরলো না। ওটা একটা সমস্যা হইব। সমস্যা নাই, আমরা বদলাইমু নে। বুঝছি। মনে হয় তারার পছন্দ নাই তোমারে, এর লাগি আইরা না। না, না ভাই, এ কিতা কর? আমার আব্বা যে খুশি হইছে, আপনারা আইবা হুনে। জি ভাই সাহেব, আপনে যে কথাটা কইরা, ইটা আসলে ঠিক না। আমার আব্বা আর আমার হালা মইনুদ্দিন ভাইরে খুব পছন্দ করছেন, বুঝছেন নি? এর লাগি তো আপনারাও আমরা বাড়ি পর্যন্ত আইতা পারলা। না নি, কিতা কও সীমা? আমার আব্বা ইলান মানুষও না। আমি যেখান কই আমার আব্বা ওখান শুনে। আমার আব্বা তোমারে পছন্দ করছেন, ইলান মাতো কিতা মানে? ওই দেখো তার মা মাতলো হে, তুমি সারা দোষ দেয় আমারে। যেটা হোক। মই কামাল লাগে আচ্ছা, হ্যাঁ, সপ্তাহ পরে আইছি, বইছি, ভালা লাগছে, চাও দুই তিনবার খাইছি। আইবে না, রিজার্ভ পড়ে গেছে আর আপনি আমি তো ভাই, কইরা আর একটু অপেক্ষা করো না। আমি তো কইরা, ভাই, আরেকবার চা খাইলাউকা। আইছেন, আরেকবার চা খাইলে তো আমি তো বাদে আবার খাইবে না। বোতল বানাই নিবা, মানুষের মুখে হোল বাড়িতে মানুষ দিতে। না, না, এটা এখন তারা আইবে না। আচ্ছা। আচ্ছা, আচ্ছা, ভাই। মনোকষ্ট নিবা না কিন্তু আপনারা, বুঝছেন? ও ভাই। ভাই, আচ্ছা, ওকে, বাবা, এই, আসসালামু আলাইকুম। আমরা যাই, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। আচ্ছা, এখন আমি কিতা কইতাম, তুমি তাই কও। আমার মিজাজটা কই যা? আব্বা কিতা কই? ও যে ফোন দিরা, না কামালে ফোন ধরের, না আব্বায় ফোন ধরের। আস্তে কিতা দুলাভাই, আমার মাথা গরম অই গেছে। আমি বুঝছি, আমি সবটা বুঝছি। ইটা আব্বার আর তার চাল। ইচ্ছা করি তারা আজকে রইছুন না। আচ্ছা, কোন বেলা যে আসো তো, কোন বেলা বাড়াইয়া গেলা। চাইলে কিন্তু তার রাজি খুশি ছাড়া আমি কামটা করতাম পারি। কিন্তু সবার মুখে দি চাই আমি কিচ্ছু করলাম না। মাথাটা ঠান্ডা করো। কতটা বেইজ্জত হইয়া গেছে, আব্বা নাই বাড়ি, আরে, সমস্যা হইতে পারে। তুমি বুঝো না কেন? সমস্যা তো হইতে পারে। আচ্ছা, আব্বা, কোনো সমস্যা নাই, কোনো সমস্যা নাই। পাগলামি করো না। বুঝি, তা বলো। সবটা লইয়া পাগলামি চলে না, বুঝছো? এই, তুই কিতা অউ বুড়ার ফুয়া নি? ই বুড়ারে তো চিনি, ড্রাইভারি করে। তুই কি করে? হ্যাঁ? এই, বুড়া কইস না, বুড়া কইস না। আমি তোমরা, কিতা করবি রে? অত বড় সাহস তোরা, আমার বাপর উপরে আত তুলোস তুই। তোর বাড়ি কই করে? তোর তো বাড়ি আছে। বেটা, ইতা লগে লাগিস না রে বাবা, ইতা বড় বেজাত, ইতাই আগে ওলা আমার ভাড়া না দিয়ে আমারে মাইরা গেছে ইতাই। ও রে বাবা, লাগিস না রে। কিতা কইলে আব্বা? হিয়েত মারছিলাম খালি বুড়ারে। এখন মারমু বুড়ার ফুয়া সহ বুড়ারে। মইন ভাই, তুমি খালি একবার তো অর্ডার দেও। কিতারে? অর্ডার দিতাম কিতারে? ওই, অর্ডার দিতাম কিতারে? তোমরার উফরে হাত তুলিলিছে, আবার তোমরা হাত আটাইয়া বই রইছো। আমি কিতা অর্ডার দিতাম নি? আমি হাত ছুটে ছিঁড়ি ফালাই দিলাম মনে অত বেলে ভাই। আপনি কিছু ভাবছেন, ছিঁড়ি ফালাই দিলাম মনে। এই মারতাম কিতারে? ছিড়ো না কেনে? আব্বা, আব্বা, ছাড়ো আব্বা। তিনকে কিতা লাম্বা মারছে, তোমার উপরে হাত তুলছে। আয়, তুই যাইয়া ধরে মারতে দে। মারতে দে, আয়, তুই যা। আব্বা, একটা মারমু। আব্বা, তোর সাহস নাই। এই সিনা মারি দিব। না, না, যা, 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 যা। আব্বা, এক আব্বারে মারতে দেও, কুনার তাফালিং, আব্বারে মারতে দেও। কুনার গুন্ডা রে তুই? আব্বারে মারতে দেও। কুনার গুন্ডা রে? আচ্ছা, আব্বারে মারতে দেও। আমার কাছে তাফালিং করে। আচ্ছা, আব্বারে মারতে দেও। আব্বারে মারতে দেও। ও বেটাইন, সুরা ফুত অকল দে, ফুত অকল। আমার ফুয়া যেলা, তুমিতান অলা আমার ফুয়ার সমান। বাবা অকল, আমার ভুল অই গেছে রে বাবা। বুড়া মানুষ বেখিয়ালে কিবা লাগি গেছে। আমারে আল্লাহর ওয়াস্তে মাফ খান করি দিলাও। আর খাম নাই, কাইজ্জা ঝামেলা বাড়ানির খাম নাই রে বা। মারলেও মরণ, মরলেও মরণ। যাও গি রে বা। দেখ, কিতা আমি করে আমারে, হ্যাঁ? ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। কত সময় ধরি মিনতি করলাম। আহ, কুচি মিনতি করলাম। বাঁচাও রে, বাঁচাও। আরে ফুতে, কইলজা ছিড়ি নিবো। এর তো বড় সাহস। মাথা আমার ফাটাই দিছে রে। এ কেউরি কামাল। আমার ফুয়ার মাথা ফাটাই দিছে। বাবারে বা। কিতা লাগি রে বাবা? এই দৌড়িস না রে, এই, কইলজা কাউরির ফুয়া। না, না, বাবা, বাবা। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, বাবা রে, ইয়াল্লা, ফার্মেসি যাইতে অইবো। ইয়াল্লা, ডাক্তার যাইতে অইবো রে। বাবা, উঠো রে, বাবা, সাইডো না। বাবারে বাবা, সাইডো না, সাইডো না। বাবা, উঠো। আরে বাবা, আগে না, না। লাঠি বান্ধো। বাবা রে। ওগুতে টিপা দাও, রক্ত পড়তো না। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা রে, আমার কোনটা ক্ষতি করছে রে? আমার ফুয়ার মাথা ফাটাই ফালাই দিছে রে। ইয়াল্লা, ওইসে, ওইসে। আরে বাবা, আমি ফার্মেসি না, না, বাবা, এ রক্ত করে যাও, এর কইলজাটা আমি দেখতাম। এর কইলজাটা আমি দেখতাম। এই কইলজা কাউরির ফুয়া। আমি কেউরি কামাল। আব্বা, ছাড়ো। আচ্ছা, ফার্মেসি যাও, ফার্মেসি যাও। যাও, যাও, উঠো গাড়িত। আব্বা, তার কইলজা না দেখিয়া। গাড়ি তো যাবো, গাড়ি তো যাবো। আব্বা, ধরছি, ধরছি, আব্বা। গাড়ি তো যাবো, ইয়াল্লা। এর কইলজা দেখমু আমি, কইলজা দেখমু। তার কইলজা কত বড় অইছে। আব্বা, টান তো, খালি রক্তটা বন্ধ অই যাক, রক্তটা বন্ধ অই যাক। তুকাইয়া বার করমু আমি কেউরি কামাল, দেখবা, এমন শিক্ষা দিমু। আমার ব্যবস্থা করতে আরে ফুত, কাম নাই বাবা, ঝামেলা। বাবা রে, দৌড়াইলো এরান, দৌড়াইলো এরান, কাম নাই মাতিতা ভাই গো। বেখিয়ালে রে ফুত লাগি গেছিল আমার গাড়ির সামনর খান। আমারে গাড়ি তনে লামাইয়া আমারে মারছে, মারছে, আমার ফুয়ার কল্লাটাও ফাটাইয়া গেছে রে ফুত। ইতা বড় বেয়াদব গো ভাই, আর ওদিন আমার ভাড়া দিছে না। বাবা, বন্ধ করো। আমারে মারছে। এ কামাল, তুই মাইর খাইছস, আমার আব্বার উপরে আত তুলছে। তুই কই আছলে, হি? তোর দুইটা আত কই আছিল? আত দি ওগুন্তরে ছেছিলাইলে না কেনে? এই, বাড়িত তো বড় ফটর ফটর করতে পারস। তোরে তো, আব্বারে যে মারলো, তোরে মারলো, হে? তুই কিতা করলে? কত বড় সাহস, হি? আমার বাপর উপরে আত তুলছে। কামাল রে, আমার তো জানে করে কর। বইন রে গো বইন, তুমরা দেখি দুইওগুয়ে আমারে অখন ভুল বুঝায়। আমি কিলা মারমু, আমি কিলা মারমু? আব্বায় আমার দুইওটা আত বান্ধিয়া রাখছইন, আমারে কইন, "বাবা রে ফুত, মাতিস না।" মারতো কই পারলো রে বইন, মারতো কই পারলো? মারছি তো বা আমি। খালি সামান্য বেশি অইছে, আব্বায় লাঠি দি মারি দিছে আমার মাথাত। বাবা, মাতিস না রে ফুত। আব্বা, আমি যেখান কইতাম আছে, মানে, আসলে ই মারামারি যে অইলো, ঘটনাটা কিতা? আর আপনে যুদি কুন্তা খুলিয়া না কইন, তে তারারে চিনমু কিলা আর তারারে আমরা ধরমু কিলা? বাবা রে, ও ফুত, হুনো। বাবা, আমি চিনি না রে বাবা, কুন গেরামর ইতা, কিতা করইন, কার আলে আওলাদ, আমি কইতাম পারতাম না নাম ঠিকানা। বাবা রে, আইবার সময় রে বাবা, আমার গাড়ি ভাড়া না দিয়া, আমি ভাড়া খুঁজছিলাম করি তিনোটায় আমারে মাইরধর করছে খুব বেশি। যাইবার সময় অলা বেখিয়ালে লাগি গেছে রে ফুত, একবার তারার শইলো লাগি গেছে। আর আমার তো গাড়ি চালানির বয়স রইছে না রে বাবা, একটু উলট পালট অই যায় আমার। অউ আমারে গাড়ি তনে লামাইয়া আমারে তো মারলো মারলো, লগে আমার ফুয়ারেও মারলো, আমার ফুয়ার মাথাখানও ফাটাইয়া গেছে গি রে বা। কান্দিও না আব্বা, তোমারে কইছি কান্দাটা বন্ধ করো। যাইবো কই? আমি কেউরি কামালর আতে দেইবো। তবে এখান আব্বা, আমি তার কিন্তু রক্ত না দেখিয়া ছাড়তাম না আব্বা। মাথা, পারি যাও। দুলাভাই হুনো, আমি কিন্তু তারে দেখিয়া ছাড়মু। আচ্ছা, তুমি অনো উবাই থাকলায়, তুমি খবরটা লইলে তো দেখা যায় কে মারছে, কার অত বড় সাহস। ও দুলাভাই, ঠিক আছে, তুমি একটু যাও সানে, গিয়া খবর লও। কার অত বড় বুকর পাটা যে আমার বাপ ভাইর উপরে আত তুলে? তুমি জলদি করি যাও। যাও তুমি। আচ্ছা, তুমরার মাথাত কিতা ঘিলু কম না কিতা? তুমরা হুনছো না নি আব্বায় কিতা কইছইন? হুনো, অখন ইলা খুঁজিয়া পাওয়া যাইতো না। খুঁজিয়া যুদি পাইতা, তে তো আব্বায় খুঁজিয়া পাইলা অনে। হুনো, ইতা লইয়া মাতিও না। দেখমু নে কিতা করা যায়। হুন আফা, হুন, তোর জামাইর মাত হুন। ও দুলাভাই, আমার কাছে তো লাগের আমার বাপ ভাইয়ে মাইর খাইছে, আর তুমি বড় খুশি অইছো। আজকে যুদি তুমার কেউ ইরকম মাইর খাইতো, তে তুমি কিতা অলা বই থাকতে পারলায় অনে নি? বইন রে গো বইন, তুমরা কার কথা কইরায়? দুলাভাইয়ে লিপস্টিক মারে, বেটারে কইলে কামাইবো। আচ্ছা, যা, যা, সবটা বাদে বইন যাবে বেটা তোর মুরব্বি। ও বাবা, ও ফুত। বাবা রে, কাম নাই রে বাবা। কেউরে তুকাইয়া, বাবা, বার করার দরকার নাই। মাই গো, কেউরে তুকাইয়া বার করারও দরকার নাই। কেউরে গিয়া মারারও দরকার নাই। আমার বিচাররও দরকার নাই। কাম নাই, শেষ। আমার আল্লায় দেখছইন। আমার আল্লায় বিচার করবা। আমার ফুয়ারেও কইতাম, কাম নাই রে ফুত। ও বেটা, ভাল মানষে চড় খায়, গাল আতাইয়া ঘরো যায়। কমিনে চড় খায়, গাঁও ঘর গেরামাত জানাইয়া যায়। কাম নাই রে ফুত, কাম নাই তোমার মারি, তুমি সবর করি। না আব্বা, ইখান কইলে অইতো না। ও যে কালা ওগু, লুঙ্গি পিন্দো, সাদা লুঙ্গি। আব্বা, এরে আমি এমন পিটা দিমু, ও বেটা, আব্বা। তারার বিচার এরে আমি অইবো মারি বেটা। মারি মারি মাথা ফাটাই বেটা, মারি। মাথা ইলা নাচাইস না বেটা, লউ বারই যিবো, শালা ডাক্তরে কইছে নু, মাথা লড়াইতে না, জুরে মাততে না। তুমি তো আব্বা, তুমি তারে বাধা দিরায় কিতার লাগি? হি? হে খানে মারিয়া গেছে গি, ইতা কিতা অলা সুজা না কিতা? রাস্তা ফাই ফাই দিছে না কিতা? এ ফালসানে, ও বেচারা, আমার তো সমস্যা। তুমি দাঁড়ায় না, গেলে তোমরা তারে লইয়া। সব জায়গায় বাধা দিলে, বাবা ফুত রে, আত পাও বান্ধিলাও। পাগলামির একটা সীমানা থাকা লাগে, বুঝছো নি? তুমি যেখান কররায়, এইখান পাগলামি, বুঝছো নি? আব্বা, মাথা ফাটি গেছে। দুলাভাই, আর তুমি কিন্তু ভুল কররায়। কবে কি মাই, যাইমু নে গো মাই। আমার কথা বুঝার চেষ্টা করো। যা করার পরে করমু নে। অখন মাথা ঠান্ডা করি আও ঘরো। যাও, ঘরো যাও। ধীরে ধীরে খায়, কথা লাগাল ভাই। কত বড় সাহস, আমার ভাইর মাথা ফাটাইছে। আয়, দেখা যাইবো না, আমার দেখতে অইবো। আচ্ছা, দেওয়া মনে হয় না কেনে? আমি কিন্তু তারে আচ্ছা, ঠিক আছে, আচ্ছা। আর বাঁচতাম না, আর যাইতাম না ভাই। আব্বা, কিতা অইছে বা? কিতা অইছে রে বাবা? এক কাম করো, আমারে বিষ আনিয়া দেও। আমারে বিষ আনিয়া দেও। আমি খাইয়া মরি যাই। বুঝলাম না, কিতা অইছে বা? তোমার কিতা অইছে? কিতা অইছে? কিতা অইছে রে, ওখান রাস্তাঘাটে? আমার ফুয়া অত বড় ক্ষমতাশালী। আমার ফুয়ারে দেখলে আস্তা গাঁওবালায় ডরায়। আর আমি, আমার অত বড় সিয়ান ফুয়া থইয়া আমি মাইর খাওয়া লাগে। এর তনে আমি কুন্তা খাইয়া মরি যাই। মরি যাই আমি। খুলিয়া না কইলে আমি বুঝমু কিলা? ড্রাইভার, ওখানে ড্রাইভার। তার যে ড্রাইভার, অত বড় পাওয়ার, তার ফুয়ারে দিয়া আমারে মাইর খাওয়ায়। আমারে মাইর খাওয়ায়। এ জানে না আমি। আব্বা, তোমার কিন্তু মাতর কুনু আগামাথা আমি পাইরাম না, তুমিও কুনু আগামাথা আমারে দিরায় না। কিতা অইছে আমারে ওখান তো কও, আমার কিন্তু মাথা গরম অই যার, আল্লার দোহাই কইরাম আব্বা। ও চাচাজি, আপনে খুলিয়া কইন না কেনে? ভাইছাবর অনে মাথা গরম অই গেলে আরো সমস্যা, আস্তা গাঁও একখানো করিলিবা। কইবায় না কইতায় নায়? আচ্ছা, ও চাচাজি, কোন ড্রাইভারর অত বড় সাহস, আপনার উপরে আত তুললো? ও বাবা রে, আমি তো তারারে চিনি না রে বাবা। আমারে মারার বালা খালি কামাল কামাল কইয়া আটকাইছে। আমি যে সময় জিকাইছি, কয় তার নাম কেউরি কামাল। ও কেউরি কামাল, কেউরি কামাল, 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 কামাল। আব্বা, কোন গাঁও? গাঁও কোনটা? আরে বাবা, দিদি তো পুরো কথা কইয়া। এই, কিন্তু ও যে গেছলাম যে ফুয়া। ওই, ওই। ওকে তো কামাল কইছে। ও যেগুলো মারিয়া আইছে আমরা, ও কইলো কেউরি কামাল। ওই, ওইগুলো তো উড়ে আইছে। আব্বা, তুমি কুনো চিন্তা করিও না। আমার বাপর উপরে আত তুলি দিছে। তারে মনো করো নি আমি দুনিয়াত রাখমু? কুনো রকম একটা বাইশ দিয়া আইছলাম, এই, এখন আর কিন্তু দুনিয়াত রাখা যাইতো না। ও বাবা, এক কাম কর। ওখানে যাওয়ার তো ওখানে হাতে দিতাম। বাদে দিনে দিবে তো ওখানে এই কর। আব্বা, তুমি তুমার ফুয়ারে চিনছো না বা? আমার বাপরে মারি দিছে। আর আমি অনো দিন আর রাইত চাইমু নি, হে? আমি তুমারে কথা দিলাম, 24 ঘন্টা নায়, আমি 1 ঘন্টার ভিতরে তারে দেখাই লইয়া চলমু আমি কে আর আমার বাপ কে। না রে বাবা, এ রে, যাওয়ার দরকার নাই, তোর তো আবার মাথা গরম। কুন সময় বাদে কুন কাম ঘটাই লিবে? দরকার নাই, বাদ দে, বাদ দিলে তো পুরো করি লাই আমি। না, না, আব্বা, ইলা ছাড়া যাইতো না তো। আপনে আমার লগে যাইবা নি? আপনে আমার লগে গেলে একটু ভালা অইবো, মানুষটা আরেকবার চিনতে সুবিধা অইবো। ওগু মারলা, আমি না, ওগু মারলা। আমি তো যাইতাম বাপর লগে, হিটো কে যদি বাদে তুই হিতে বিপরীত করলাস, ও, বাদে আমার বাপর উপরে আত তুলছে, আমি হিতে বিপরীত করলাম কিলা? আমি কত করি কইছি, আমারে যে আমার লগে নাই, ও নাইলে তার সারা ফ্যামিলি ধ্বংস করিলিবো, আমার লগে আইবা নি? লগে আইবা নি? আক্কা, আটো। আরে বাবা, এমন মাইর মারবে, যাতে জীবনে এই মাইর ভুলে না। ফাটাফুটি করিস না কইলাম। তোর কল্লা খান খালি ফালাই দে। আমার বাড়িত আইয়া, আমার ঘরর সামনে খাড়ইয়া, আমার শেষি তুবাইয়া, আমারে আবার হুমকি দেস, ধামকি দেস, আবার কস আমারে মারাইতে। ইতা কিজাত মাত মাতস তুই? একবারে কুনটা করবো যা। আব্বা, তুমি মাতিও না, আমারে মাতবার দেও। আমার তো মেজাজ পুরা গরম করিলিছে। আমার বাড়ির কান্দাত আইয়া, আহা হা কইয়া লম্বা লম্বা মাতরায়, মাছ তো এমনে ধরা দিছে। এই বুড়া, এই। রাখ, তোরে মাতলাম তোর লগে। রাখ, রাখ, বেটা। এই, তুই কইলে আমি কিতা? আমি কে? তুই তো আমার আতো ধরা দিছস। আব্বা! এই বেটা। কিতা ও মইনুদ্দিন ভাই, হে? তার বাড়িত আইছি করিয়া হে কিজাত বল দেখার, হে? তুমি কিতা এখনো বই থাকতায় নি? আরে ভাই, কার বাড়িত আইছি, কিতা আইছি, ইতা না, আগে ধরিয়া খেছিলাই। এই, এই, বাড়িত তো কুত্তায় ভেউকাইবে। এই, তুই তো যেরকম কুত্তা অই গেছ, তাই? চাইলে কিতা? মাইরর বদলা মাইরই তো, ধর। ওই, আর মারছে যে কিতা রে বাবা, দে ধরিয়া, দে ধরিয়া। এই বেটা, এই বেটা, এই বেটা, ছাড়ি দে। এই কইছি, যা আর কইছি। কিতা সমস্যা, হে? কিতা সমস্যা? কত বড় সাহস দেখলায় নি? আমার বাপ ভাইর উপরে আত তুলছে। সীমা, তুমি, তুমার বাপ ভাই? তারা তুমার বাপ ভাই অইলো কিলা? হে? আমার বাপ ভাই কি না এখনো জিগাইরে। ই বাড়ি কার? ই বাড়িত আইয়া গেছস না? হে, আমার বাপ ভাইর উপরে আত তুলছস কিতার লাগি? কোন কারণে? এই, তুমরার অত বড় সাহস কিলা অইলো? আমার হউর বাড়িত আইয়া আমার হউররে আর হালারে আত তুলতায়? এই, তুমরারে সাহস দিছে কে? এ মইনুদ্দিন, বার চাই যে কার, ধরিয়া দেখলা কানে আসু। বন্ধ হতো কই যাবো, বন্ধ হতো কই যাবো। অত বড় সাহস তুমার, এসু বা ঝুসু খেস হনো, মা রে বাপ, ও বেটা দামান। আমার দামান নি, এর লাগি আমি বড় বেশে। ও বেটা দামান, দারুরি কিতা করছে? এই তিন কুলাঙ্গারে আমারে গাড়ি ভাড়া না দিয়া, বেটাগিরি দেখাই আমারে মারছে, আমারে বেইজ্জত করছে। ও কালা সাক্ষী তো ফুয়ায় আর ওটা ফুয়ায় আমারে মারছইন। এর বাদে ও দেখ আমার ফুয়ারেও গাড়ি খান লাগি গেছিল রে ফুত। হক্কলে আমার ফুয়ারেও বাড়িয়ে মাথা খান ফাটাইছে। এই তুই লোকে আবার আইজকে আমার বাড়িত আইয়া আমার লগে বড় বড় মাত মাতের। বালা করছে, বালা করছে, আর বলো না কেনে? চুপ, পুরা গলা ছিড়িলিমু। আমার রে বাবা, ভাই, এই, আল্লাহ, এই, দাদা। কিজাতর মাইর মারছে? ও বুড়া, মুখ খান বন্ধ কইলা, আমার দামান সামনে লাগে, বড় আব্বা, বেশি তুমি মাতে না। কামাল, তুই চুপ কর। আমার বাপ ভাইর উপরে আত তুলছো না নি? আব্বা, এরারে আমি আমার বাড়িত আর 1 সেকেন্ড দেখতে চাইরাম না। এরারে ইখান থাকি বিদায় করো। এরার সাথে আর কোনো সম্পর্ক নাই আজকের পর থাকি। কোনো সম্পর্ক নাই। মা, আমারে মাফ করি দিবা, আমারে মাফ করি দিলা, প্লিজ। তুমি আমারে ছুইবায় না। তুমার মুখ দেখতাম আমি চাই না। আব্বা, এরারে তুমি বাড়ি থাকি বিদায় করো। 1 সেকেন্ডর লাগি এরারে আমি আর সহ্য করতে পারতাম না। বুঝলাম না, মইনুদ্দিন, তোর বাপর গাত আত তুললো তারা। তারার কিতা তুই বাঁচাই যাও ফুরির কারণে, ফুরি ছাড়া তুই বাঁচতে না। আব্বা রে বা, আব্বা রে বা, আমারে মাফ করো রে বা। আমার সম্পর্ক খান মানিয়া নেও রে বা আব্বা, আমি খুব ভালা পাইছি মারে আব্বা। আব্বা, দেখরায় নি, কি একটা নাটক শুরু করছে আমার বাড়িত আইয়া। আব্বা, কও বালা বালা আমরার বাড়িত থাকি যাইতো গি, নাইলে কিবা মারিলিমু। খবরদার, মারামারির কুনু দরকার নাই। বুড়া, তুমার তিনো কুলাঙ্গার লইয়া আমার বাড়ি থনে বারও। আর 1 সেকেন্ডও খাড়ইও না, কইলাম। মইনুদ্দিন, বাপরে দিয়া না দিয়া আসার মারা মারলায় রে ফুত, কিতা করমু? জন্ম দিয়া তো ঠেকছি, কুনতা করার নাই। আব্বা, আমারে মাফ করি দেও রে বা। তারার লগে সম্পর্কটা করিয়া দেও রে বা আব্বা। তুমি একটু বুঝাও, তুমি বুঝাইলে মনে হয় অই যিবো আব্বা। কি ফুয়া দেখরায় নি, হে? বাপর অত বড় অসম্মান অইলো, তার বাদে অখন ই ফুরিরে বিয়া করবো। ও মইনুদ্দিন ভাই, তুমার মাথা ঠিক আছে নি? হে, কিতা মাতরায় বুঝিয়া মাতরায় নি? ফাইম, মাতিস না, যেখানো নাও ডুবছে, ওখান থাকি নাও বাওয়া হইতে হইব। ও, ঠিক আছে রে। না বাবা, ইচ্ছা এটা রে, বাপর তো আরো বেইজ্জত করিয়া, এর তনে বালা আছিল 20 টেকার বিষ আনিয়া আমারে মারলি। ইনো মরো যা। আরো ডুব। আপনি মরতে আপনার বাড়িত মরউকা। আমার কুনতা অইবার নাই যা। আপনার লগে কুনু আত্মীয়তা নাই। আপনারা মানুষ নামে কলঙ্ক, আপনার দাদুয়া, আপনারা এখন মানুষের নামে এটা পশু। যাও, যাও, যাও। দেখি কারো এটা। তুমি আর সাথ হইছে না, আমার সাথে যাও। আর যাবো না, যাবো না। কারো, কারো হইছে, যাও। আর কোনো মাত নাই, আর কোনো মাত নাই। যাও। কথাটা মাফ করে দিলাই, যাও, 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 যাও। আমার বাড়ির ছিটে যেতে দেখি না, যাও গিয়া। আউকা আব্বা। আর 500 চলছে। এরপরে যদি দেখি আমার বাড়ির সিটি কাটে, পয়সা কইবে না, তোরা পয়সা দেবে কলঙ্ক। আব্বা, বাদ দেও রে বা। একটা ভুল হইছে, একটা মিস্টেক হইয়া গেছে আব্বা। সোনা বাবা, আমার বাড়ি, সবসময় তো তুমি আমার সুখ খান চাইছো। সোনা বাবা, মানিয়া নেও রে বা, আব্বা, সোনা বাবা, মানিয়া নেও, মানিয়া নেও। সব তো ঠিক আছে, তুই আমারে আগে কইলে না কেনে? অত বড় আঘাত এখন তুই আমারে দিতে আছলে না। তারা আমারে মারিয়া যতটুকু কষ্ট দিছে না, তার চাইতে ডাবল কষ্ট তুই আমারে দিলে, কইলজা খান আমার টুকরা টুকরা হই গেছে। আব্বা, মারতে কি, মারতে কি তো আমরা কম মারছি তারা বাপ ফুয়ারে? হ্যাঁ? বাপ ফুয়ারে কম মারছি তারা বাপ ফুয়ারে? কিতা করমু যা? কথা কওয়ার নাই। জন্ম দিয়া ঠেকি গেছি। তোর মা, তোর মা যে সময় দুনিয়া ছাড়িয়া যায়, ওই সময় কইছে, "ওগো, আমার ফুয়ারে তুমি কুনুদিনও কষ্ট দিও না, কুনু জিনিসও অপূর্ণ রাখিও না।" যা তোর কথা মানি লিলাম, মানি লিলাম তোর কথা। কিতা লাগি, কেন? আব্বা! অসীমা। দুলাভাই! অসীমা, অসীমা। দামান আব্বা! না, একটু বুঝার চেষ্টা করো। কোনো বুঝাবুঝি নাই। আব্বা! সীমা, সীমা। কিতা হইছে? এ, কিতা হইছে? কোন থাকি উঠিয়া আমি তোর মুখ কেন দেখলাম? আমি বুঝি না, আব্বা, তোমার কিতা হইলো? এই যে, কিতা হইছে? কোন থাকি উঠিয়া ইতার মুখ কেন দেখলাম আমি? ইতা আমরার বাড়িত কিতা করে? দেখউক্কা, একটু তা বুঝউক্কা, একটু তা বুঝানির চেষ্টা খান করউক্কা। কাইল রাইত থাকিয়া আপনারার অনো আমরা তো আছি। আমার বাপরে দিয়া আমরা তো মাফ চাওয়াইছি। আর কিতা কইলে, কিতা করলে আপনারার মনখান ভাঙবো, ওখানটা কউক্কা, আপনারা ওখানটা কউক্কা। ওবা, তোমরারে এনু কালকে রাইত কইলাম, কিতা অইছে না অইছে সবতা আমরা ভুলি গেছি। তবে একখান কথা, তুমরার লগে আমরার কুনু আত্মীয়তা অইতো নায়। যাওগি কইছি। দুলাভাই, কও যাইতোগি। কামাল, একটু বুঝার চেষ্টা কর। আরাটা রাইত তারা অনো কাটাই দিছে, কেনে কাটাইছে, একটু বুঝার তো চেষ্টা করতে অইবো। আব্বা, কিতা দামান, আমারে কুনতা কইরানি আপনে? কিতা কইরা? আর কি বুঝলাম না আব্বা, তুমি যে কিনা লেইবাটা শুরু করছো, লেইবাটিয়া মাতরায় কিতা লাগি? এরা আমরার বাড়িত এখনো কিতা করে, অকটার আমি জবাব চাইরাম। দুলাভাই, তুমি কিতা তারার পক্ষ লইরায়নি, হি? কার পক্ষ লইরায়? আমার বাপ ভাইর উপরে যে আত তুলছে, বেইজ্জত করছে, এরা আমরার বাড়িত এখনো কিতা করে? ও বেটি ভাই রে, কইরাম যেহেতু এটা ঘটনা ঘটি গেছে, ইটা তো ভুলে বেভুলে অই গেছে, আমি জানতেও না করছি। তুমার ভাইয়ে আমার উপরে আত তুলছে না, আমি আমার ফুয়ারে গিয়া কইছি, আর এর বাদে এটাও ঘটনা, ওটা আমরা হকলে যখন মাফ চাইরাম। আমার ভাই যদি মরি দিত, কইরাম সম্পর্কটা শুদ্ধ আমার করা ভাই যায় যদি না। মরি দিত, তো কিছু হইল না, ওখান থাকুক কথা। না, না, ওই তো আমি তো বাদ দিলাম না। আব্বা, তুমার মুখ বন্ধ করো। আব্বা, সবতার পরে ওখান বিশ্বাস করতে অইবো, মানুষ মাত্রই তো ভুল। ও দুলাভাই, হ্যাঁ। ওই তো মনে হয় একটা কথা কইছো দুলাভাই, আমি ভুল স্বীকার করছি, আমারে যে শাস্তি দিবা আপনারা, আমি মাথা পাতিয়া নিমু, কোনো সমস্যা নাই দুলাভাই। একটা বার মায়া করো, একটা বার মায়ার নজরে দেখউক্কা দুলাভাই। অসীমা, একটু বুঝার চেষ্টা করো। কিতা কইলা তুমি? তুমার ভাই মায়ার নজরে? মায়া, ভালোবাসা সব শেষ হই গেছে। যেবলা তুমি আমার বাপ আর আমার ভাইর উপরে আত তুলছো, তুমার লগে আমার কুনু সম্পর্ক নাই। আব্বা, আমি ছাদো যাইরাম, 2 মিনিটের ভিতরে এরারে আমার বাড়ি থেকে বিদায় করো। আমি যেন এরারে এই বাড়িত না দেখি। Get out my house! আব্বা, সব তো আমার দ্বারা, আমার ভুল হইছে, আমি স্বীকার করছি। আমারে মারো, কাটো, বাটো, কোনো সমস্যা নাই। শুনামা মানুষ, শুনামা মানুষ রে বাবা, অত ভাষা লই না জানি, অত আব্বা, বাত করি না জানি। আব্বা, একটা বার আমার বায় চাউক্কা, হুনউক্কা আব্বা, একটা মানুষ কত সদয় হইছে। আপনার ফুরিরে বালা পাই দেখি আপনি একটু, একটু সদয় হউক্কা আব্বা। এই বুঝার ভাইটা, চেষ্টা করুক্কা। ভাইটা, ভুল তো মানুষও করে দেননি। ভুল যখন করি লিছে, আপনারা মাফ করিয়া দেওয়া যায়, এটা তো হয় না কেন? ও আব্বা, কইরাম, যেহেতু একটা ঘটনা ঘটি গেছে, কিতা করবা? বেচারারে মাফ করি লউক্কা। ওই, এখন আর মাফ করে দাও। বাবা রে। জি। আমার ফুরিগু, আমারে আইজ বিকাইলেও বিকাইতে অইবো, কাইল বিকাইলেও বিকাইতে অইবো আমার ফুরিগু, কারণ এক গাছো বড়ই ধরে দশ ধরে, এটা কার কিসমতো পড়বো একমাত্র আল্লায় জানে। তবে রে বাবা, একখান কথা, ঠিক আছে, আমি মানিয়া নিছি, কিন্তু আমার গেছে কুনতা রইছে না রে বাবা। তুমি যদি আমার ফুরিরে বুঝাইতায় পারো, আমার ফুরি যদি রাজি থাকে, আমার ইকানো আর কুনু আপত্তি নাই রে বাবা, আমার কিচ্ছু কওয়ার নাই তুমারে। ওইন ভাই, উবাইতাছো কেনে? ভাবির কাছে যাও, গিয়া বুঝাও। হয়, ভাইসাব, আপনে যাউক্কা। আপনে গিয়া আমার হালিরে বুঝাউক্কা। হালির মন নরম আছে। আপনে বুঝাইলে বুঝবো। যাউক্কা আপনে। যাউক্কা। ভাইসাব, আসলে লাগাই জমিনে আর ভাঙ্গা জমিনে একটা কথা আছে। আমরার গারো শয়তান উঠি গেছে। যেমন উঠছিল আপনার, এমন উঠছিল আমার, তো আমরা ভুল করি দিছি। ইটা বেভুল হই গেছে, আমরা মন বলে একটা জিনিস। আপনে মনতনে বাদ দেউক্কা, তুমি তাই মনতনে বাদ দিলে ওরে ভুল। ভাই, আপনার মন আমি থেকে তো বাদ দিলাম। গত কাইল রাইত তো বাদ দিলাইছি। আসলে ঘটনা হয়েছে, আমি যদি জানতাম না রে ইলা, সে কিন্তু আপনার রাগ, আসলে আপনার মাথা নষ্ট আছিল, মাথা ঠিক আছিল না। আমি বিশ্বাস করুক্কা জীবনে না করলাম না। আমিও আপনারে মারছি ভুলে ও বেটা, ভুলে। চাচা না রে। তালই, তালই। তালই, তালই। তালই। আমার মাফ করে দিও, বুঝছো? আমার, ও ভাই, বিয়াইও তার লোক। হ্যাঁ। এ ভাই, তোমার তান্ডা মারছি রে ভাই, বেচারাই না। দেখো, স্যার, তোমারে ওরা আমরা মারছি। না, না, কিছু ওরা না। সীমা, দেখো, আব্বায় আমারে মাফ করি দিছে, কামালেও আমারে মাফ করি দিছে। এখন তুমি যদি আমারে মাফ করি দেও না, আমি যেলা কইরাম, এই ছাদ থাকি পড়িয়া আমি আমার জীবন দিমু। তো আমি কিতা করতাম? আমার কিতা করার আছে? আমারে কেনে হুনাইরায়? আমি কিতা করতাম? তুমার যেটা ভালা লাগে তুমি করো। তুমি কিতা কইতে চাইরায়? তুমি কিতা কইতে চাইরায়? দেখো, দুনিয়ার ধার কিন্তু দুনিয়ায় বুঝি গেছে অলরেডি। দেখো, আমি মারছি তুমার বাপরে, তুমার ভাইরে। আর খোদার কি লীলা খেলা, তুমার ভাইয়ে মারি দিল আমার বাপরে। হিসাব ক্লিয়ার। এখন তারাও জিনিসটা বুঝছে। এখন তুমি অন্ততপক্ষে জিনিসটা বোঝার চেষ্টা করো। আমি কিলা বুঝতাম? আমি কিলা মানিয়া নিতাম? তুমি যে কাম করছো, আমি তো কেউরে মুখ দেখাইতে পারলাম না। মুখ দেখাইতে পারে না কেন আমি বুঝছি। এরা তো দিন রাত তারার পাও পড়িয়া রইছে, পাও পড়িছে। আব্বায় আমারে তুলছইন, তুলিয়া কইছইন, "বাবা রে, আমার কুনু আপত্তি নাই, তুমি আমারে খুশি করি লিছো।" আমার আত্মীয় স্বজন, বন্ধু বান্ধব, আমার দুলাভাই, আফা সবার কাছে তোমার কত প্রশংসা করছি, আর তুমি আমার আব্বা নাই বালা। প্লিজ, এটা একটা দুর্ঘটনা। এটা একটা মুরব্বীর উপরে তুমি আত তুলিলা। এটা একটা দুর্ঘটনা, এটা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হিসাবে তুমি মানিয়া নেও গিয়া। আমি তোমারে মানিয়া নিতে পারতাম নায়, সম্ভব না আমার পক্ষে তোমারে মানিয়া নেওয়া। আমি যেদিন মানিয়া নিতাম পারমু, এদিন তোমারে খবর দিমু, ওই দিন তুমি আইও। ঠিক আছে, তুমি যদি মানিয়া নিছো না, তো দেখো আমি কিতা করি। এই, কিতা করো তুমি? হি, পাগল হয়ে গেছো নি? কিতা করতাম আমি? আমি কিতা করতাম? তুমি অত যে ফাক্ত রইলা, ভুল তো মানষে করে, সবে মাফ করেছেন, তুমি মাফ করে দিলায় না। আচ্ছা, হইছে, পাগলামি আর করিও না। সারা রাইত এমনিও বাড়ির বাইরে আছলায়। কেন বুঝো নি? সারাটা রাইত মশার কামড় খাইছি তোমার বাড়ি। আচ্ছা, যাও ঘরো, কিছু খাইবা। অনুভব, মানিয়া নিছো নি কও।